Railangbe ge anui wang anui rapeu zu di ze tuâ de lei, pa ka'nggiabe kehungbe dibe ziegene, nemai ge du anui deudam samai dai ra hangge anui hang peibe peichang ai dai beibe ziegene, zai pa kenabe ge, nangnui ’ngking ai ra hangge wang ai ze bamme leine zu lei zeu, tuâ kesang de lei be I rang ai ni lei. Nemai anui deudam samai ra hangge ning aibe gu lamane, Trials to Triumph, Traversing the NC Hills hebe, aipau kuak, anui gu uncle, anui ne heguatew zeume anui pau zai missionary Keirisin Pamei, pa ne raw aibe gu kuak ge ne, dekau I kiaibe luage a hangge dekau lu tau mei be I kesa rang ai ni lei. Aipau kuak, ke raw aibe leine, I ne rangkam gu lei zai nane, peting lei tie kesang gu da, hebe ziegene, kerup tap tap ze, a hangge dekau kau chui ning ge main main tew ze petau di dibe, personally, I ne ning aibe ge, zai ne aipau kuak kiaibe luage, a lung ge dekau chui ning ge deitau lang mei be gu, pe kang thak thakbe chipau chui ning ramme runne I heuze, nemai ne rang ai ta gu lei. Nangnui ne aipau kuak lu nei lei zai nane, nangnui hangge lei zeu, lu rabe, contact tew dau buibe la leu gu lei be numai lei. Ai, haina runne lei, anui de gu metak tew ngau lau zai nane, Sunday mai, tat tibe Sunday ge, pa ne kelep pa mei, pa ne anui raki ge rasam sa ra hangge wang lei. Helu ze rasam sa zun nai lu chang ge, aipau kuak pe peu ne raw aibe, pa ne neka kedei peirei gane, ga de lei, nui tai bam ta de lei, pa ringting kam lu ze, hera taime pa ne zuatat te lei. Leuse du, pa ne, anui zatme ruage, zai ’ngkeu ne ze, NC Hills gu area ge, pa ne, hera tâtew ai dibe gu, puitat, pelane ze, pau kuak ke raw ai lamui lei, nangnui kiai dezaine, nangnui hangge mâ pelane, chî si lu ze, I rabe pelane leu gu lei, num sing lei, ze pa ne, nangnui kia lu lau, lui lu ze kia lu lau, ze rang aibe ziegene, hera ki bape pe luage, anui lei zeu pa hang pa hang anui lei kuai lu de lei. A hang ane yane, aipau bu kiaibe ze, hingnam kedibe lei be I ning tau lei, pelamane, henabe luage, mi suitew mak kesang ze heu ra lei, napoine ting gene chu ze, heuze pesin print, heuze mi peseu se ching hang ze bambe ge, pe zi, azang zi ane, heuze seu ze, Keirisin, heuze sa bam ze, apui peu ne lei, sa bam ne lei, seu da zai, hangke ne lei zeu, pa ne hera tâtew ze, hera hang ziegene sap ze, mâ tâtew ze bambe gu, pelamane mi, seu ’ngkie sang ze, seu hang ze bam de lei. Heuze pelam ze seu ze, seu ze bam da, chi runne mak ze, seu sang seube runne mak, henabe be ze mi napoine class 3, 4 ge keube ting, apeu sai sui lu ze I, pe ki singbe ge lei zeu ’nria luage penui lungbe ting ge, pe ki lei pau ting ane, heuze simple kesang ze bam da, heuze chige, te ki keu lu ze, dekau hang ziene ’ngkeu mei lei ze, chi mak, leu zu, Tamenglong gene ’nria lume, heuze pui ki te ze, deu lau ze, apeu nai ’ngkeu de lei, te ki keu lu ze, penai mâ ramme deudam ze, mâ mâ tew lu, lu yane, ka lak lau ze, mi suitew mak pi da ne, mâ, pechuk peri lei chi mak ka penui dekau, hera gu tâtew rabe, dekau kau lam sa bam ram la leu gu lei, leu zu yane, mâ zu pau ane, kat lei ze, pe gu detail ane chi mak lei, leu zu, keu lu nak kai lu ze, anai hang dai dibe chipau ne ning dau sang nu. Heuze chigume, hena kakemâ mi suitew mak ze, bambe luagene, zi ze seu ze, seu ze, pa ne hera tâtew kamibe kau de lei, be mi seu ze, seu ze, ching hang lu ze, nemai ge, mi suitew bi pa kai bambe ge, pe gu leusikuak, pa ga di leuse du, pe gu leusikuak gene kiai lu ze, pe tâtew ramme, aigum ze, mi ramme ne, ’nda gene, pe lung tew ze, tew ze bamme kau lau, be, zai ’ngkeu ne ze, anui zatme zieme hangge, NC Hills area ge pa ne mâ pelane, pe gu part ge, pe kangambe ria pa lei zeu ze, hera tâtewbe runne mak ze, leusi, te chi ning ching lam du, dekau kau zu, kibe ramme, heuze pa pungwang ra hangge, tinggeu ze teleu aibe ramme, pelane mi kat tau aibe luage, mi sui kesang zai hera zu lei tuâ sang ta lei zai, agume kau ziemmena ne, pe mi hung kesang lei, anui zieme hangge hingnam kedibe ziemmena hangkat te lei be, nemai pa, ga dibe chang gene pe rasam mi kiaibe luage, mi ’nda pa ring bamme luage, gume pelam chî mi lu lei zai nane, pechu hedau ai lu ze mi lei ze, tuâ zun nai ra lei, I kasang kau lei leu zu, na kane, pampaupeu ne ga de lei leu zu, pe gu leusikuak ai kiaibe gene, mi lei zeu, mi hangge, dekau lu tau mei be ze, hangge lu taube nai teri ze, nangnui hangge lei zeu I, a lung ge ning aibe ze, I kecheîne ’nzi ai gu lei be ning ai lei. Pau leusikuak kia gaibe ge, a lung deitaube dibe gu point kat chane, keraibe ge pa, pe ki rasam ne, zai pe rasam ne, rauchu gap mak lei. Chige de gu metak tew ze, mi hangkatpeu, ’nruame hangkat, hera zu, keraibe luagene pa chî mak bam leu zu, hera zu chî tau ai lube chang ge, azangpeu ne, hera sam pau aibe gene, anui gu uncle, Keirisinpeu lei zeu, hera zu chî wang lu, chigene nemai, pa lei ze, aigume hera zu chibe kau, hera hangge pe lung tewbe kau ziemmena hangkat chang lu ze, anui hangge hera tâtewbe gu rasam pe kuak rawai diak lu bam ra hangge, chipau changme kau ziemmena, de gu methak tew wang mei be, chipau rawaibe gu lam lamui lei, Chipau ziegene, pau lam ge i rai ze, anui gu uncle rasam sa mak ze, chau ne pe kiname zu hera zu chi wang ra hangge tew wang ai mei be chipau peu rasam i rai ze rang ai gu lei. Chipau peu zi ne Namji Rinang heu lei. Pa hera zu chi makbe luage, ’ngkime gu heguang kangge chipaî tew ze bam hangkat lei. Zai pa mâ pelane tewchibe kau ziemmena hangkat lei. Chipau peireigene tewchibe mâ pelane bam peireige pa tewchi kantewbe ne trumpet pamme chi kasang kau lei, heu lei. Heube ziegene miramme peireigene ’ngkeu'ngkia ze pa tewchi dibe ziegene, pechu ze â ne, haimena ne, azang â ne tewchi kesang lei, heube ze ngaupat chi kadibe luage, pe gu chipaî tewbe ruage lei ze, pechu promotion pei ngau ai lu, heu lu ze pe gu rank lei ze, tei'nghu chu ai di lei, heu lei. Heu ze pe ringting ge, pa pe gu tâ ge ze, tew yi kesang ze, tew mi kesang ze, mâ leine ziemmena ne ngau aibe gane yi kesang ze bam lei. Pe sui kesang ze bam buibe kau de lei, leu zu, lamkat lempi pa pe ringting ge piebe luage ne, pe sui siabe kat pe dage bam bam leu lei. Chize kau tew bie lau zai na ne, pe nâu ze, pe na lung mak ze bambe ziegene, chize ne, pe lung ge, mâ kat wangchang makbe, pe lung ge tew resit kaibe heube bam sui bam leu lei. Chigume ringting ge pa lung ze bambe luage, nai kamai mi hangkatpeu ne Bible tract pe dage pei gai lei, leu chu dau lu ze. Bible tract heba ne anui haimena chi de lei, heu ze Bible kuak pelane Bible sam teri kam makbe, gum ze mâ kuak poine ka ke, heu ramme leusi kum kena kechum mei ’nsip teri ai lu ze chige, hera sam kesa lu pat lu ze, peize hera sam penui ziemmena kechîng leu zu kia tau ai dezaine, chine penui lung deîtau lu ze, hera zu chigene pheu wang ra, chi wang rabe, hera ne ka'nggiapeu lei, hera ne ngampriri peu lei be hera gu tâtew ze, pei penui chi tau ai dezaine, chigene hera sam nei chi si nei ze hera zu pheu wang ra hang ze chigume, ning lu kelum lu ze, tew aibe gu pau Bible sam, chigume Bible gu sam ze kecheîne, kum na kum chum ge mei ra wai lu chigume ’nzi peruak bam bam lei. Chipau kum ze hangkatpeu ne pe dage ba la gai leu lei. Heu ze pa chipau kia gaibe luage Sara le rasam, pe na tingkum mai te lung mak lu ze, pe châng zaine, pa chîng di zaine, pe na lungbe gu rasam, hera ne miracle tew lu gu rasam ze pa kia tau gai leu lei. Chipau pa kia tau gap kaibe luage, i ne ne ka, a ringting ge ning tenang bamme, lung hereu bambe gu, pau gu chui ning ge tau siak lei nui be pe dage pe lung deîtaube, a pau rasam ze pe dage, deîtau kesangbe pat leu lei, heube ziegene, pau rasam ze sau ne a hangge pa rimba ze, rangkeli mi ai lu buî mei, i pelam chi sie nei lei, ze pe runne heu pa ning ai lu ze, pheu tat ti leu lei. Ziemmena zu sau ne pelam pa hangge sakeli ai ra mei, ze pa pheu ze pheu ze bambe luage, mi hangkatpeu ne pechu rang lei. Nang ne pau area leine ge, pie kam mai bi leu se du, pheu kam mai bi leu zu mi hangkat lei ze, a pau â ne sakeli chibe kau bam ra mak de lei. Mi hangkatpeu missionary pe zi ne, Pettigrew, heu lei. Azangpeu Ukhrul ge lamui lei, daze azangpeu tailame tat lu ze neu ai zaine, azangpeu ne sakeli chi buî lei, pelama ne aia ne, hera sam, Bible gu rasam bibe ziegene, ze, pa ne, hangkatpeu ne chibe chu rang ai bi leu lei. Heube luage pa kelo ze mission stationme, pa azangpeu Pettigrew wampeu bam ge tat lu ze, pa ne neu bi leu lei, neu bibe luage azangpeu ne, sa ze, eu lei, aize kesang singbe rasam de lei, Abraham benai pe nâu Sara le rasam de lei. Nang ne Christianme gu keneibe sie zu ze, num sing lu ze bam di lei zai na ne, hera ne, penai hangge, tâtew ai bibe gum ze, na hangge lei ze, tew ai lu buî lei, be, Pettigrew peu ne, pa hangge rang ai bi lei, heu lei. Chipau sam pa seu gap kai lube chângge, pe lung kesang sing ne, pe lung leine ne pa num lu ze, bam de lei, heu lei. Heube luage, Namji Rinang ze, pa ringting ze pa, heguî ze, hera gu promise, hera gu samria ze, Abraham nai, Sara le ringting ge tew aibe ze, pa ringting hangge lei ze, wangchang lu buî lei ze pa heguî ze, ze bambe luage, mâ te mak ze, pe na ra hangme hangkat ngau lu de lei, heu lei. Chipau châng dege, pe na hangmengeu, chipau chângge lei ze lung dai lei, heu lei. Hera ne, pa ringting ge miracle, mâ ning daulak pe ta ramme, tâtew aibe, pe na hangkat runne mak ze, hangmengeu lei pei si dai bei ze, hangseruk total ge, heu ze, Chigumme, pe na ga ze pa peduang ga pe lung hereu bambe gene, Hera dage num sing num maibe gene, pe na hangseruk zu ngau ra hangge, tewaibe Hera gu miracle gu tâtew ze pa ngau aibe luage, Hera zu tuâ kesang, Hera ne i zeu i lau be pa ning tau ai lu e, ya apau lui lung ane i, a gu tage tew bam dau lak de lei, i Hera tâtew di gu lei, Hera sam pau tat di gu lei, ze pe lung ge pa, ning tew mak dau lak zingbe pe dage heu ning pat leu lei. Heube luage pe gu government tâ pa sau lu ze chigene, kelo, kelo, heu ze henam pa, Hera sam pau chu di leu lei. Hera ne pa ringting hangge de kau tew ai di mei be, Hera pa de gume tak gene Hera zu chi wang mei, zai ne pa ringting hangge Hera ne daigum ze, pa num maibe ge, pe sam tew phui aibe, ning dau lak pe gu, pa testimony tew ze, Hera sam pau peru tat ti de lei. Hera sam sa ze, pau peru tat, pau peru tat pe luage, nriang luang be anui ne, nria lo, heu kukube chipau kelo ge, Hera sam pau ra hangge, wangchang ai leu lei. Chige, pa wangbe luage, ziemmena kekieme ne, pe Hera sam seu ai lu ze, ning dau lak ze, pe Hera sam king i kesang ze, lam lei ze king nei ze bam leu lei. Kane, nai kat pa, pe bau poine ruage, Hera sam sa ze, bam ze, ziemmena siabe kau ramme, hepeume ramme, pe bau kat tew lu ze penui wang lu, azangme ramme zu, pe kuâ ngking bamme kau ramme zu, gora ri kai bi leu lei, lu ze, pechu lei zeu, hengeu ne, hia ra hangge, tew leu lei, heube luage, Hera nggiabe be ziegene, chipau mai ze pa, pak mbia lu ze, pechu ane, hengeu ne hia tau lu mak ta lei, leusedu, aigum ze, Hera hangge pe lung gut ze Hera ne pechu, kanggiabe tâtew ai dibe, pa, pe sui i ze pe lung dei taube gene, heu ze, Hera tâtew tat ze bambe luage, aigumme, pa ringting ge hereu kaksangbe, mihing kaksangbe, pa ringting tew ngga ai rabe ramme zu, hedau ze bam de lei. Chipau châng ge du, ziemmena ramme zangpeu ne Hera tâtew ze bambe luage, penui ning gabe ngau ai lakbe ramme bam leu lei. Heu bambe luage du, ziemmena kieme ne lei zeu, pe Hera sam king nei ze, heu ze plan lu bam leu lei. Heube ziegene, pa, pechu ngau lakbe kau, pechu kanggibe kau ramme bam leusedu, pechu hungbe kau, pe Hera sam king neibe kau ramme lei zeu la lei, be pa chibe ziegene, pe kak ge heu daubui tâ nane pa, heu ze, Hera sam sa ra hangge wang dai, wang dai bam leu lei. Heube luage, pe sinprin tew ze ziemmena ramme, Hera zu chî wang di leu lei. Hera zu chîme kau ramme, pe sinprin tew ze kebi pat ti dege, keloa mena, authorityme, kesa kerangme, penui chî pat ti leu lei. Heube ziegene, Hera zu chî pat tibe kau ramme, Christian tew pat ti kau ramme zu, penui ne, aige anui bam, bam ge bam sam ta lau ze penui zu keli pat kai bi ge, pe bam chamme penui runne lungcham pat lu ze, pe bau kat, heu ze penui bau kat tew bam leu lei. Heu ze, penui zu opposition, penui zu kanggibe kau ramme, kie kesang bam lei leusedu, nggibe kie bam bi leusedu, Hera zu chî pat kau lei zeu kebi ze sau mak ze, heu ze bam leu lei. Zai, chipau, heu ze Hera zu chî patme, chî mi chî pat bamme bau rambe ze chize, bau katbe bam kat ge penui lungcham bau, nu ka i rang ai bau ze, penui heleu lei ze, heleu mengeu runne, chipau raibe ting, Christian tew pat raibe ting ram mi dagene, heleu lei kecheîne runne, heleu mengeu runne penui tew chî leu lei. Leusedu chipau heleu mengeu lei ze, tew i tew sau lak ze, lo kat kane, heu ze penui Christmas kat kane, mara sam kat bam lei. Christmas kat, nai kat tingmuî ge ze penui, heleu tew tingba, chipau heleu mengeu ne, tew tingba lu ze, tingba pat ti e, heleu penui tew lu ze, tew lei mak ze, rimna lei rimna ai lak ze, chigume hi lei penui lungtau ai lei be, chipau gu rasam bambe gu, aige, raw ai lamui de lei. Heube ziegene, aigumme ramme pelane, degume tak tew ze, anui zatme dei ge, Christian tew wang raibe ge, degume tak tew tâtew chu mei be, apau lam kesa, Namzi Rinang, heupeu ne, pe sinprin tew ze nria lo me taige, Hera sam pau wangbe, chigene sinprin tew ze, ze Hera tâtew wangbe gu, zai Hera zu chî patbe gu, rasam ramme ze kesa rang tau aibe da, apau lam ze anui background, anui raibe ge chî ra hangge, kannangbe gu lam zane, aige neka, anui gu uncle, anui pau, Keirisin Pamei, pe kiname, dage lei zeu zang, Namzi Rinang, tâtew aibe gene, Hera zu pe kiname chî wang rabe gu bambe ziegene, i pau lam ge rang tebi ze rang ai lei. Christian tew pat kau ramme zu, nggi ze tewsa ze bambe ting ge chige, pe peu lei zeu, pe peî tewbe hangkat leu lei, nggime ruage, heu lu ze, pa ne chairman, makchaine, gaonbura hangkat chang ze, nria lome gu, gaonbura chang ze bambe ziegene, pe dage rezie bambe leine, ngambuibe leine ze pa tei lu ze, anui rasi, Hera zu chî pat kau ramme zu ze, tew kam ra hangge, tew hereu ra hang, tew sa ra hang, kehei ra hangge, pelai kai tewme hangkat leu lei. Pa nggi ze, heuze peranchi ze bampeu hangkat ta, leusedu pe kilung kangge, pe name hangkat, hangkat tew ze, heuze chai keu leu lei. Chize pe name hangmengeu, penui suitewpat gap kai, minsa peri da, heu bambe luage, hangkat, suitewpat kai ge, hangkat gadi, gadi ze, pe name hangmengeu, pe sin perin tew ze, rehangme hangmengeu, chize gadi leu lei. Chipau chângge, chize ne, pe pui nai pe peu zu, penai lung tew hereu kesang ze, penai suisia sang, nai dongga sang, naibe gu ringting penai lung tau ai leu lei. Heuze bambe luage, pe gu pa so chingme pe sipui hangkatpui, chi hangmengeu, pe sime ramme, pechu lungkeu makbe luage, hangmengeu pe si ra hangme hangmengeu bamme ze, zangme zu lung aibe, zangme chai kam ai lu chângge, pe sipui hangkatpui bamme zu lei zeu, azangpui lei nra ntew sang nra chu dai di leu lei. Heube luage, namjiri nang, nuka i sapeu, hera tâtew perua ze bamme peu, azangpeu, zai hangsame, penui suitewbe kau ramme, heuze Christianme ramme penui bau kat tew lu ze, azang ki zu ngkia ra hangge wang leu lei. Penui ngkia ra hangge wang lu ze penui ne, heuze sam sa renuai ze sa zun ze penui, chi pe pui nai pe peu zu mpau ai, heu lu ze penui ne, penui lungge dekau ning meibe lei ze rang ai leu lei. Zai nang kilung kangge, agume hangkat ze pat dai ze bam ba ne, mâ kat kane, hera ne, nang tew ze bambe, Christianme ramme zu tewsa ze bambe, zai ne, hera zu chî wang ramme ram zu lei nang tewkam ze bambe ziegene, aize petâu mak lei, be nang chî ra hangge, hera ne tâtew aibe la leu gai lau ze penui ne, heuze, kanggiabe gene penui lei ze, heu penui lung kaningbe, rangzun ze, renuaibe gene penui heu rang ai bi leu lei. Namjiri nang ne, anui gu uncle Keirisinpeu dage rang ai bi lei. A ringting gene, i ne lungtaube luigum lei zai nane, hera ne lei zeu, nang ne pechu chî ai dezaine, anui Christianme gu rasie zu nnum ai dezaine, nang hangge dekau, nang daikau gadi meibe pau ramme leine ze hera ne nang hangge peipui ting ai dai bui lei be, pa ne nnum lei be gu ze, anui uncle Keirisinpeu dage heu rang ai bi leu lei. Aipau degume pa sa ngam lu lau zai nane, pa ringting ge, pe nâu ze, pe na lungmak ze bambe luage, pa hera sam ge nnum ai lu, nnum sing ze pa taigeu kai, hera zu chî aibe gene, pe ki hangge, pe na hangserukme, hingnam kedibe hera ne pei daibe, ning daulakbe pa lungtau lube ziegene, anui gu uncle Keirisinpeu zu lei zeu, pa ne encourage tew ai ze, nang lei zeu hera zu chî ai zai nane, a ringting hangge hera ne, a na ga ze bambe ge, a na hangseruk bam ra hangge pei daibe gum ze, nang da hangmengeu gadi bam leu zu, hera ne nang na hangge pei dai gu lei be, ya nnum lei ze chie ze pechu encourage tew ze, pechu pe lung tew ndi ai lei. Heu lu ze, pa ne rang ai bi lei, Christian tew lei zai nane, dekau dekau, hekaume na ramme zu lei ze, gi ze, kau kau hera tew ze bam ra hangge lei nang mak lei. Heu rabe kelei ge, hera ne lunei ba ne, mi lung kesang ne, i mau de lei, suai de lei ze, mi mau pat lu ze, hera dage mi mau kie lu ze, zai ne, mi lung kesang gene, kakellumbe, chipau zu ze hera ne, anui zu chi lunei lei. Hera tew ze bambe, ru ze bambe gu ra ramme tew ze bambe, chipau ramme zu ne hera mâ zu lunei sua mak lei, be chipau lam lei ze, namjiri nang ne, anui pau Keirisinpeu zu rang ai bi lei lei. Pau ramme pelane, zing ze pa neu makchai ngking ngking lube chângge, pe nâu tailamme pa nriak wang lu ze, nang degume ning lau ze pe nâu zu pa ne heu, neu leu lei, heube luage pe nâu ne, nang ne i ra ge rabe tew lau, nang ne tewtewbe ya tew gu lei ze pe nâu ne heu kak dai bibe luage, chipau hi singbe ge, pe pui nai pe peu Christian tew di lei, lei. Zai ne pe sin perin tew ze, pe sipui, nra ntew sang ze bamme pui lei zeu, i bi ze i pat dai di lei, lei. Hera zu chî ai lube chângge, tingkum medai chang gene, anui gu uncle Keirisin zu lung leu lei, pau chângge pe kinapeu hangkat chu tingkum kena chângge lung dai leu lei. Hera zu chî makbe luage, pe lung tew ze nggi ze chang bambe, chipau peu ze, hera zu chî ai lube luage, pe lung tew ze hera hangge lei ze pelai kai tew dai dibe peu chang di de lei. Anui pau ne, anui ramme dei ge mâtâtewbe kia tau aibe luage, mi ning daulak kesang ta lei. Nzei herei kesang ai mai du bam, zai ne, hegei kesang mai du bam, hing kesang ai mai du bam, mbeibe phuitat ramme lei zeu, hera di zu zi, dekau kau zu zi, hekaume na ramme zu mi hingbe du bam, zai ne, penui zu ngau ai lak makau ramme, Christian hera sam pau ra hangge wangbibe ziegene ngkeu ne ze hera zu chî mak makau ramme taige, hera sam pau ra hang wangbibe ziegene penui zu ngau ai lak ze, penui zu tew gu leibe ramme du, mihing kesangbe ramme du pelane hedau lei, leu zu hera hang pa pelai kai tâtew wang ze bambe ge, heu ze, pe gu tâtew ziegene pelane anui zat medei ge, ’ngkeune NC Hills gu area ge, ziemmena kieme ringting ane hera lam ge chî wang dibe suai mak ze bam de lei be mi, chî ze pe rasam ramme pa ne tew ai dibe ramme anui seu aibe lu gene du chî da zai pe gu book gene kat tau aibe gene du suai mak ze ziemmena kieme pe tâtew ziegene hera zu chî wang di gu lei be mi lu tau aibe lamui de lei. Zaine, pe gu chuining kat ke i hangge, neitau sangbe zene, aigume kechangbe ra tâtew ra hangge pe ringting peipat kai di kau lei be mi kat tau ai lu ning dau la kasangbe point zene, pa na kat kane heu ze hangrum ge tat ra hang ze heu bam kau lei. Heuge chipau tat rabe sau ge, ’ngkatne pe mang gene lei ze, namai, apau trip pa chilame tat lu na wang dai ta diu lei be zi pe mang gene lei teilia hangsame ne, herui kelane lei teilia ai bi lei heu, kat sign ramme ze, pa chai di rabe gu nia ze hangkat kat lei zi na chambe bam kecham cham pa tatpe rabe ge, heu ze pechu rang kau nia di ge pa, rai kakane pa lei pelung hereu kesang ze heu bam lei lei, leu zu semprin tew ze, peize hera ne, pa hangge lei pei peranchi hangge pei lau, ai, ta, chai ra hangge pe ge bam lei zai na ne, Stephenme ne, hera zu, hera dage pe suiyi ze pa ne, heu ze hing mak ze ku ze chai ngam lube gum ze, pa hangge lei chigume gu ranchi lei pei lau, be gu du pa chigume lei kelum chang ai lei lei, heu ze pelung kahereube ramme pa, pelane hingbe du bam bam leu se du, hera da lei kelum ze, pa ze heu wangbe lu ge, ziemmena ’ngkatne lei rangsi ai, rangsi ai ze pe dage, rangkie sang di ge, ya pau luilung ane i pau hangrum nemai tat rabe gu pui du gene pelui e chai di a num lei, ya wang da num ta de lei, be pe da pa lei ze, pelung ge ning chi kesangbe ti lei lei, heube lu ge, pa chi hangrum penui tat dai ra hangge, kelo kat ke penui bam ze bambe lu ge, pe runne ning thuak pai lu ze. Ya ne mâ tie mak ze kedei peirei lei lung tie ta diu da ze. A gu ne pau ramme kai bam lei be ge ga lei be pa heu ning ai lu ze. Pe gu meza lang gu lungpen kat yibe bam lei lei. Heu chi ze pa lupat lu ze. Christmas ting nang kai lu lau ze hangkatpeu, leader peu hangkatpeu da pa pei lei lei. Heu lu ze, mâ kedabe pa mechu ramme kesasa ne bam rei lei lei. Leu zu chipau ane pa mi hangkat lei ze, chipau bam ge pei sau mak lei lei. Pelama ne pa ne sa dai ze. Pa hangrum ge tat tezaine, pechu tewchat rabe kau, ziemmena ramme, pechu pei, tewchat ka tew dezaine, chipau pa chai rabe sau ge, azangme ramme zu pei kai lu lau, ze pa pei ra hangge, pau mechu ane pa kai dia kai lei lei. Chigume kechangbe lei heu pa ning chang ai lu ze pe ringting ze, chipau mai pui du ze penui heu ze, pe runne mak ta pe bau penui group heu tew ze, chilame penui ’mbei tat lu, hera tâtew dai ra hangge, heu wang ze pa ne chai dai chai lei, ze keda sun lu ze pa ne kakellumme nai teri ze, heu ze tat te lei leu zu, hera ne, chai ra hangge pe ge ga bi la leu gu da, wang degene, heu ze chamcheibe gu, mâ makbe gu ge la leu lu ze, heu ze penui hera ta, i ze tew tat dai lei lei. Heu leu se du, chipau mai ge, hera ne pe ringting pe ge bambe ziegene ga di rabe gene, pechu tei ’mbiai di bam leu se du, pa ne, chai zai chai lei, hera hang ziegene, penui ne chu tew zai tew lei, heu ze, achu tewbe kau changbe zu lei ane, penui mechu hangge pei ai lu ya ringting tat ra de lei be, chigume pelung ge sap kai dibe, be ze, aipau gu part, pau gu chuining ge ze hangge deitau kasangbe, pelung leine ne, hera zu chî makme pei ze, hera zu chî wang sing ra hangge, tew ra de lei be, sap ka sap chang ai dibe kau de lei be, pe gu pa sap kaibe gene, mi kiaibe gene du, ning dau la kasang ta lei. Apau leisikuak kia gaibe ge, a hangge mâ kedi ke lu tau si ba ne ai de lei. Anui ane mai, hera zu tonsam gu lei, ze anui hera leu tew gu lei, hera zu kellum gu lei, zaine hera sam sa gu lei, hera sam kia gu lei ze, anui ne, miki ge bi zai zu, heru ge public bam ge bi zai zu, tat lu ze anui tew gu lei bi zai zu, mâ zu kakam kenambe ga ze, temi chai ne zeu ne ze anui tew lu ra hangge anui ringting ane ne mai, anui ne lung ze bam gu rehei ane, agume pau karaga be gu, lung zeu ne tewbe gu pei bi de lei. Leu se du, tat tibe ge, anui pau paime ne lungwangbe heli ning aibe lu gane, hereu kesang, hera sam kecheîne penui chi tau ai lu ze, o, aize ’nzeibe de lau, i de lei, ze chige tat ku de lei, ze sap kaime zu lei ze. Kehei bi ze, hereu si hingchit ze Christian lei ze tew hung kesang ze tew ze wangbe kau lei. Zaine, namziri nang gu ringting gene du anui chi lei. Pa Hera zu lu tau lu ze, pa hangge ai de lei ze lu tau dibe ziegene, pe kinabe sime pe zatme ramme ramme dage, pa pau tat gu lei ze pe ta zu pa sau lu ze, pa ringting peipat ze, government ta pa sau lu ze hera tâtew ra hangge tat ze hereu ze pa tew tat bambe lu ge, pechu, king neime kau ramme ning king ze bam leusedu, pechu ngau ai lakbe kau ka'nggibe kau ramme ne, penui zu tew ’nsia ra wang lei, penui ringting, penui gu rasie zu tew keleu ai ra wang lei ze, hemi meu ze ngau ai lak ze, pechu ’nggi ze, hengeu ne pa lu ze, pechu tewcha ra kechangbe lei ze tew ai lu, zaine pechu ’nnum ze, pe sam king ai nei ze wangbe kau ramme zu lei ze, gu ra ri paibibe li ramme ning aibe luage, nang ne, i ne chige, ’ngking ra hangge wangbe bau ge bam ra mei, makchaine sa rabe peu gu position chipau chui ning ge anui ne bam ra ning aibe luage, nang lei i lei ning ai de lau, mi duang ga kesang lei, zaine, ziemmena kecheîne Christian tewpatme bau, penui zu ze heu ze, bam, penui keloa ge bam ta lau, nangnui a lungcham tat ti lau, heu ze, penui zu gupat kaibi ze, pe lang kat ge penui bam lu e. Group che rai kakane ziemmena cham la leu gu da, chi cham ze bambe ge mi che kie kie pat lei bam leu zu raibe luane cham lei, cham ze bam ma chi ane mâ hechibe tewpat lu zie na cham bam ma ne mi hingbe de lei, tingmuî ne lei wang lu penui de kau tew gu mei lei chi ma, pelane ze penui dage ngim kesang ze heu ze tewchube ramme, anui pau paime ramme a gume heu ze penui keraibe gu, keneibe gu pui tat ke tat chube ge penui a gum ze hereu kesang ze anui hang ziegene pui duai lu ze, penui ne chigume ramme pesin perin tewbibe ziegene, anui nemai penui cha penui name hangge ’mpui teleu ai ze, anui hang ne heluibi, heluibi pat ze nemai ane ram keloa lei zeu, Christian tew kam lube nam de lei, heu ze Passover zu ngi luai lu de lei, zai hangke hangke keloa lei zeu, chigum ze Passover ngi luai di kau ram zu pelana leu gu leibe, ’nnum lei anui zieme keloa ramme geu. Hera ne ka'nggiabe dibe ziegene, anui zatme ramme dage lei ze, a gume lungchang ra hangge pesin perin tew ze tewwang chang ai bi de lei. Leusedu, anui ne nemai ning mie dai ra ba ne, aige ne ka, anui pau ne, pe lung tew ze, Hera tâtew ai da, zaine, hangke hangke lei zeu anui ne, penui rasam, leusikuak ramme rau pat kai ze, bamme ramme anui ne ngau makbe ziegene, anui ne kia tau makbe ziegene, anui penui rasam pelane di tew, penui hereu aibe ramme chi chang mak lei, leusedu, missionary hangkat tew ze, evangelist hangkat tew ze, hangkat hangkat pe gu pe gu role penui ne tew ai dibe, henam kecham cham ge, heu ze Hera zi tei lu ze, kahereube kehingbe zu penui li, hing mak ze, Hera ziegene kehung ka'nggiabe ne tei lu ze, peize, azatme, a kina sime lei zeu, Hera gu ka'nggiabe peichi sing ai lau ze penui lung peipat kai lu ze, tâtew ai dibe ramme leine, chipau ze, ningdau lakbe penui, hangke hangke mâ tâtew bamme ziegene, nemai, anui ze medei ge, Hera zu chime lei zeu, heu ze kebi ze, Hera zu chime ne kie ze, bam di ra hangge tew ai de lei, aize, Hera zu ta kakesangbe de lei, rai zeu, Hera ne ’nggiabibe ziegene, pe gu ’mpui ka'nzei lei, i lei, be chi lu ze chize, chi Hera saisui ra de lei ze pheu ai lu ze, anui tatgut ze bamme leine, haimena ringting anui Christianme hangkat chang ze bamme leine, Hera i lei, ba chi lu ze tatgut kai bam kam de lei. Leusedu, anui ne nemai pe set kat chi dai ra kanang ba ne, anui worship tew zeu ze tew ra hangge ngau lu ze ze, anui Christian tew zeu ze tew ra hangge anui ngau lu ze ze, anui runne lungna deu tew ze, nai dai ze anui bam bam ra hangge dau lak lei. Anui lungna deu tew ze nai dai ze bam bam de tau nane, keduaibe peu, raksiabe peu ne, anui zu, anui ringting ze powerless Christian chang ra hangge, rezie gabe kau. Christian tew ze bam leusedu, mâ du rezie gabe kau, peren gabe kau. Ke lei ze, kebabe pungpat lakbe kau, muihambe kau, muitingbe kau. Heu ze, Christian tew mak menai tewme kau gu. Ngau cham pat lak zingbe gu ringting ge lung ra hangge Hera siapeu ne anui zu, tei kemang ai rabe ’mpui pelane lamui lei, be ziegene nemai. Anui ringting hangge Hera ne pau kargabe kau chang ra tew bi da, na ze pau kargabe gu, anui dam ze, anui lu lu ze, Hera zu ta lu, zaine, anui ringting lei zeu, dekau chui ning ge, anui ’nting ai ra se ze, kedeimena ne tew ze sa ze tat ze bambe gu lui lungge, i de gumme ge i ’nzua ’ngkie di mei, be ze, chize chi lu ze chigene anui ’mbia tat lu ze, Hera na chang da ze, kebame na chang da ze, kebame na ne tew ra hangge kakezeibe gu tâtew, sa rabe kezeibe gu samsa, ’ngking rabe kezeibe samking ze, king rabe kezeibe gu leu ’ngking ze, zai pie ra kakezeibe gu, dekau dekau movie bi zai zu, dekau kau bi zai zu, ta dekau tak bi zai zu, pie ra kakezeibe gu chui ning ge pie, heu ze, mâ pela leine ge, anui ringting ze, ’nting ze anui lei, tewchi kemak zi ze anui lungsi bam ra hang tew kei lei. Zai kamwangbe gene rang ai nei ba ne ai de lei, nu ka rang ai dibe luigum ze, namzi rinang, peu pa, keraibe lua Hera zu chî mak kau lei, leu zu, Hera zu chî ai lube chang, Hera dai zeu ze i lei, be pa lu tau ai lu chang gane, herasam pau tat ze, be ta lei sau ai lu ze, pa hera tâtew tat ti de lei. Chigene heu ze, pechu hengeu gene, hengeu ne hia ze, pechu tew ze herachangbe ziemmena ne tew lei, leusedu, chipau ramme leine zu pa ze, chipau ziegene hera tâtew kam, pechu hera tâtewbe tew kam mak, tew sau mak ze, sau mak ze pa ne tew dai, dai bambe ziegene, chigene, pechu nggi ze bamme ruage, peranchi ze bamme peu hangkat, anui pau Keirisin peu, zu lei ze pa ne hera tai ge teiwang ai ra hangge, pa kakellumbe nai teri ze, pe gu testimony, pe ringting gu tâtew ngau aibe luage, hera ne i lei be chi lu ze pe lung heli lu ra hangge, Keirisin peu zu lei zeu de leu de lei. Chigene, nemai â ne, anui pau Keirisin zu lungkeu de gane, pa ne, pe peu ne hera zu chi ai diak ze bam dibe ziegene, pa chîngpat pe suitewpat dege, hera zu chibe kau pa lei ze hangkat chang lu ze, hera tâ kedibe, anui ze medei ge, ngkeu ne NC Hills hangge pa ne, mâ tâtew aibe, pe gu rasam anui, ziemmena dagene plan ne seu da, zaine pe gu, lesi kuak kia tau aibe gene du, plan ne mi ngau si lu de lei. Aigum ze, anui ngau si lu, nemai, kia tau aibe luage, anui ngau ai lu ze, o, ya, ningdau la kesang lei nui, hera tâtew wangbe ze, gum ze, hangkat ne tâtewbe gene hangkat lung keli dai, pe set tew ze, heu ze hangkat, tewbe gene hangkat ringting lei mâ tâtew wang si dai, pesin perin ze, pe set kat, pe set kat heu tat keube ze, ningdau la kesang lei nui, peria tap mak ze, ngkeu bamme zeu, aize i kesang lei, ze mi mera mera sam gene ngau lu de lei. Peria tew tap mak ze, anui ne, makchu, pung di bi, bi, i bi, bi tewpat lu ra hangge degum tew ra laube, nang lei zeu, i lei zeu, anui hemena ning ai lu ze tâtew si ra tew kei lei. Zaine, apau book kia aibe gene, achu, challenge tewbe kat kane, anui ne tat ze pe bam pe pung ge tew mak bam leusedu, missionaries me ramme hangge, zaine, mission project ramme hangge, school bi zai zu, dekau dekau mâ kecham kecham project ramme tew bam mei, hera tâ, hera gu guang kedei tew ndi ra hang, zaine, hera ngeu tew ndi ra hang, zai hera zu chî mak me ramme zu hera tâ teiwang ai ra hangge, tew ze bambe gu, organisation, association gu, mâ mâ ramme project mei, makchaine hera ki gu project mei, mâ leine keyibe hang ziegene, kesang singbe, kanzei kapelingbe gene, mâ tâtew chu ai ze bamme leine hang âne, anui ne pe pungbe bam ge tat sing ze, pampau tew ze anui ne tei ze tew ze bam mak leusedu, anui chipau lam anui chibe leine âne, milung tew ze, kellum mai ze bam ra hangge nang sing lei, be, anui kellum maibe ra tuai ziegene, penui hangge lei zeu, penui ranchi hang lei, ningching hang lei ze hera ne pei di gu, zai penui hangge kecha rangkâng dekau kau kangngabe nang bam zai zu, hangke ke lungge lei hera ne pau ai ze, tâtew phui ra chang lei, heube ziegene, mi ne ngai sing ngai ngam chang lak zai zu, mi kakellumbe gene, penui hangge ngabe kedibe, milung kesang ne kellum mai di lei zai nane, tewdaubuibe lamui lei, zaine, mi ne ngai daubuibuibe gu chuining bam lei zai nane, chige, kanzabe tew mak ze, daudaume leine âne, milung di ze, kakellumbe nai teri ze, anui ngai ra hang du i kesang lei, be, rang tau ai lei. Zai, agume lam ramme, milung tew ze, gum tak tew kellum ra mei, be, pau lam ramme, anui chî si nei lei zai nane, penui lam seuai kia tau aibe gene lei ze, milung pelane lepabe zu lamui lei. Na ze châu gume ne, aipau book lei zeu, anui zatme, zieme ruage mâ tâtewbe gu lam ge ai rauzun naibe da, heu da ze, English kia chime leine âne, anui lei zeu, lu ai lu bui lei, zaine, mi ramme, mi zatme, degume tak tew ze, keneibe lam ge, nda degume gu luilung gene, lungwang ze neka, lung ze bam mei, be anui chî sie dezaine, anui lung lei zeu tew nra kai rabe lamui, zai dekau chuining ge anui, nting ai sî ntew ra nang bam mei, ning chuk kai dai lu ze, nting tew ai lu ze anui tat mi tew ra hangge tew kei lei be, aipau sam gene i sai de lei. Nking ai dime leine peireige, hera ne hingnam kedibe peibe chang ai lau. Haimena zu tuâ kesang de lei, aipau channel zu support tew ai ze bambe ziegeneu. Nangnui gu support gene aipau channel i ze tatkeu ze bam de lei. Wang dai rabe ge du support tew ai si ze bam lau. I lei ze, mâ rasam, zai mâ lam kecham chamme pungwang si ze bam ra hang tew gu lei. Sa dai ze, haimena zu tuâ kesang de lei, nangnui ne support tew ai bi zeu. Namai hang âne aigene kam gai di gu de lei. Wang dai rabe gu video gene, anui haimena dau dai kei lei.